Syukur alhamdulillah to olo lamiyatotiya, amiyatotiya ma lopopakari lo adati lo dulungo, tato ma me to dulu lomba to adati boli ti adati lo tombu-tombulu, motuwoto u me motihelumo, mopotuwawu lo dulungo boli wolo-wolodu toyungo. Alhamdulillah, bo to olo lamiyatotiya, amiyatotiya bo tawu botuwa, olo mohon pitaniyo lo lahuwa, mehabari paramata hikumbiya hitahuwa. Bo to olo lamiyatotiya, amiyatotiya bo pilopodulungo mayi li Ibu Haja wolo keluarga helu-helumo, bo ti Ibu Haja selama lo dileleya wolo dileliyo 20 tawunu apingo to u yilalu ta ilolomelo Allahuta'ala juriyati wolo sipa-sipati u Adamu, isi-isimu Urahmani, pile'ipotiyangale ma'o lebi ngota, pilepolamahele ma'o tanggulo te Iswandi. Odito olo ti Pak Ibrahim, selama lo udile wolo dileliyo 20 apinga lo tawunu to u yilalu ta ilolomelo Allahuta'ala juriyati sipa-sipati u Hawa, isi-isimu Urahimu, pile to lode pede ba pilepotiyangale ma'o lebi ngota, pilepolamahele ma'o tanggulo, de ujeto tangguliyo Dino Pita. Sira tira mite to teya teto, ma pe poponuwoliyo ito boti ta owali lo hulawa ngopata wawu to bubalata, bilalu lo paramata, tineliyo bo dunggilata, wonu bolo dipolu lobilata. Wolu yuwo wonu-wonu to tahuwa, naha-naha lo ma'ana wawu pituwa, wonu bolo dipolu ta meli dunggilata yuwo wali ngobilatari. Tahu-tahu to huwali, monu kaka-kakali lonto olihu asali, dipotalo pomali-mali, wonu bolo dipolu ta ma hi haba-habari. Lo putungo bunga sambako, monu pata-patato, tahu-tahu to titato, wonu bolo dipolu ta ma helomata-matato. Alhamdulillah, mojani hemolodiyalo ta delo ito wolo mongowutatonto. Ito intani paramata, wonu-wonu to bubalata boli unti-unti laka-laka, debo woluwo ta ma me hipata-patata boli yaiye lewuwata. Intani siribuwa, wonu-wonu to tahuwa boli unti-unti to buluwa, debo woluwo ta ma me hiyintu-yintuwa boli yati lo'otutuwa, sababu doyiliyo de ma longohi to tahuwa. Owoliya mayi lamiyatotiya ode olanto wolo mongowutatonto, to'u olango wawu tunuhu olango debo woluwo ta me diya-diyangango, ma ohila motihuto boli motiyango, ma o patuju motolobalango. Bo ilodungga mayi pintu boli yanga-yangango, bo lohuwalingo lotopango. Delo hulawu pohula talango bolo toyihuto lo toyintango, sababu pojili mokana-kanango, pojili mokana-kanango doyili bolo hubunggango. Engonti olo dumodupo, debo woluwo ta ma me hewadu-wadupo, ma o patuju motibuhuto wawu ilodungga mayi pintu bo he'u-he'uto, yi bo ilohuwalingo lotuhuto. Owoliya mayi lamiyatotiya ode olanto wolo mongowutatonto, wonu delo hula talango hula upo, lo toyintango lo boyihuto, yintu mata buwalubo ja yilohuto, sababu pojili molotu-lotuto, doyili bolo bibihuto. Lima-lima satiya, ma woluwo ta ma me hituja-tuja'iya. Wawu ito wolo mongowutatonto ma delo-delo mayi adati, ma me pilopodutu lo tade ito wolo mongowutatonto, to olo lamiyatotiya sa'ati botiya dipolu ta lomingolo, tambahi ito-itolo wonu tuhata. Syukur alhamdulillah, amiyatotiya lo buni kota mola, openu tunuhu olango wawu olango debo woluwo ta mayi ilodiya-diyamango, openu melo palinga to pango, dumodupo debo woluwo ta mayi ilowadu-wadupo, ohila motiyamango motibuhuto. Bo wale pilehele ma pintu bo he'e-he'uto wati wali pelohutuwa, doi olo dipo lemumuto, wale odelo hula talango wawu upo bolo kumita solihuto, wale de ma eli jam dua debo woluwo ta mayi lo liu adati ma hilutuwa tunggu-tunggula mutalo basari adati ma papakari, wale to ngomolota he lo tande boli polutalo mitulu-mitulu tagulu di bahe, ami-amiyatiya olo wale dipatato bahasa lo'iya ma mola patato to ta iwalo'iya. Syukur alhamdulillah, amiyatotiya ma lengkotade oluwo lo popoto polo adati to amami bubangu ngangango amiyatotiya. Ma ilopatuju damango to paramata mohutu motilango, ma pe'iponu potoli'ango, potala bolo tumuhu tumango, tumuhu tumabelunde u mo'iya ma mo'iya tonu pomo'iya to lamiyatotiya, de binari ma binari tonu pokobinariyanto lamiyatotiya. Amiyatotiya ma ohila modilito to tanggala wawu lito wonu diya odelo haya'o lito. Amiyatotiya ma ohila me'ilalo to bilita wawu tanggalo wonu diya odelo haya'o bulalo meyalo diya odelo delomo bulalo, pongola to lompo'odito payu lo duluwo mohutato diya humaya puliyana mari potala lama'ato tunggulo u mopo'opatato. Alhamdulillah, bismillah, majal bimo lo duniya lo tane lo ito wolo mongowutatonto ma me wapa to pemimbihu lo dilito, dilito memang mani dilito payu manganga kai-kai dilito lo mongotiyombu mungko-mungko panggola, mani mangolo opungo tanggalo adati. Syukur alhamdulillah, to olo lamiyatotiya, amiyatotiya ma le'ilalo to bilita wawu tanggalo diya odelo haya'o bulalo, amiyatotiya ma lohihinto to tanggala wawu hinurungiya odelo haya'o lito. Jadi amiyatotiya ma me'ilalo, kita minjun te mo'iya ma mo'iya tonu, te pinari ma pinari tonu pokopinari to lamiyatotiya. Duluwo muli tolomo ngobu'a to momoli ma'o to ilongo ta tonto maning mimito. Awwal wala hutingo dilito ele ponu elo haya dilito ilongo ta tonto maning monginalo. Awwal wala dilito tanggalo ele ponu elo haya dalalo maupun tanggalo monginalo. To momoli ma'o ito sama-sama hulu tawu biasa saat opo wubu tololo liyo. Pata'o lo monjana hema to hulang ini hulang lata. Wonu hunata to data o pato tutubu wata, ponu mela pongata to molangga-langga to bitiye ibadati donggo Eya ta mayi nama tutu kawasa tuwoto hisimu to Tuhan wata, dulo putu buwata. Wonu dulo putu buwata u dulo biasa, wonu dulo biasa tumbu'iyo paramata, paramata tumbu'iyo mas 5 gram buhetiyo. Syukur alhamdulillah, de'u kila li utoliya olo mahu lo'iya to olamiyatotiya lo pulopobantala lemelo adati. Tuwangali bejitu bo secara ilo-Qur'aniliyo boli ilobariyaniliyo. Tapi yang biasa de kota eta-eta oto'o. Pilo kota yemelo puluwa mo tuwa-tuwanga pato'o. Tolo pula limo pato, meheng pitu konto. Jadi, syariati wawu ma'rifati debo ma tuwa-tuwanga to tolo pula limo layito. Bolo wawu suku sama-sama ito motombu. Nah, mulai buka masa, potolo masa, limo pitu, tolo pula limo pata. Wawu nga'amila u to mongolito ma maso-maso to jumula boyito wawu barangi buli-buli to sibutuwa lamiyatotiya layito, timota amiyatotiya tamu-tamu lo boyito mopata to mongolito karna ma maso-maso to jumula boyito. Wawu ilata bulongolu amiyatotiya tamu po'otu ma melayayi banasa, ito wawu watotiya tatata lo hadiya. Jo, jo, syukur alhamdulillah. To olamiyatotiya ju jadi adati botiye ju hulo-hulo'o talo, tadi ju poto lemelo adati wolo pulu wawu wolo kati wolo kati-kati hama mato to pulu tato tonggu, wawu dilito maharu to hungiliyo boli ilo ngale to jipu lo secara ilo-Qur'aniliyo boli ilobariyaniliyo. Jadi amiyatotiya le kota eta oto'o, pilo kota melo duluwa molu tuwa-tuwanga. Ito tolu pade mola lowatoteu tuwa-tuwanga mayi tolu pula limo lopata layito potongoli to tobiya to uwito. Wawu tilapulaliyo syariati udahi to uwito, uwito polu-poluwanga to tolu pula limo layito wawu polu-poliyo to potiyohubo wawu mopilito tungele moluliyo ito debo tuwa-tuwanga to tolu pula limo layito matoliyo polu mayi ito amiyatotiya didu lo'olapito. Tingga mu ito ohila piyohe ma'o pomihulo to ngolohu polu-polu bohu-bohu ito ma tilade pomihulo to tulu bala polu-polu buwaratala. Walakan maharu salam dari tamu lajasan mayi lo kadiya. Syukur alhamdulillah tamu ulama mayi loli hutongan u mayi lolu lo kula malo lupa dari tawala liyo malo tomawata yang metu pomaklumu adati lo ulu mukato wawu ta hilamama-mamako wawu ta hilo moloto-molotoko'o wawu tawala de pau tira to peli to dilo wawu dari mayi lo. Dimula popomulai mama molantu mangadu pasal. Jo, syukur alhamdulillah, kita mau tahu. Tokai mau patah, suka kalau tahu jadi tekan dulu lawan, yo. Oke, lawan malam, ya. Yang bilang betul, ya. Oke, banyak. Mereka tidak mau. Aduh, orang gimana? Aduh, orang.